Khazohpa Biehrai Pathaihpa reina hnei sila. Kawrini mozy hnohta lyuhchâpa Pawla châ paphaopa sâkhana, bo 3, châ 16-na nata 17-na. Khazohpa o nama châpa nata Khazohpa Thlahpa nâmo liata y thlâh haw tahpa pahno vei ei chi ma? Ahyrai ta Khazohpa o cha a parao khiahtala, cha chyhsa cha Khazohpa ta a parao aw. Khazohpa o cha pathaih tlôh ta, cha o cha nâmo nama châ. He Biehrai bo nata châ heta, keimo mo pakha cha a pathaih awpa eima châzie maniah chho ta. Khazohpa cha pathaihpa a châpa vâta, keima Khazohpa o chhao hmô theipa nata hmô thei leipa lâ liata a pathaih awpa ta maniah pachu ta. Chahawhta a tao leituhpazy chô ta Khazohpa pathi-iana a tlô tyhpa a châ. Keimo Khazohpa o eima châpa a pahnopa ta, eima sapa nata palôhrupazy cha thlahchhâna ta nohcharei a pathaih lymâ awpa ta, he Biehrai bo nata châ heta maniah a pachu. Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. Amen.